Vau nĩvo twalika nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetia Ngũkũ. Tũyowete saa kidogo kidogo nĩ kana wĩthĩe maũndũ nĩ maĩla. Na asante sana kwa onthe ala twĩ mĩtambonĩ ĩĩ. Tũyasya maũndũ me fiti nthĩnĩ wa mĩtambo. Yu twalika Nĩ Kyaũ Kĩũtetia Ngũkũ. Athi kwĩ kaseo kau ka ngothi ngasomea ndioka. Yĩthĩa kyatwaĩwe. Ngwatya, madam. Ngai masomo. Ndũmbetela. Hello. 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 Hello, wake wata. Hello. Wake wata. Hello. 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 Wake wata. Hello. Tũmanthe ĩngĩ laini ũsu. Network ĩsu saa ingĩ nĩyo tiya wone nĩtawĩa weka. Okay. Sawa sawa. Ni shida kidogo ambayo ya mawasiliano katika upande wa pili. Wa studio. Na tunajisatiti. Tiwa? Kwa taende neza mũno. Kujisatiti kisa. Ele thambi mbisi kwanza tũone. Hello. Yeah. Wake wata. Wake wata. Nĩtawa Sammy wa Mulinge, nĩ na Nzaũ ya Wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetia Ngũkũ. Twĩneena naũ? Nĩtawa Thaji. Nĩtawa Thaji kana Jacob. Ĩthe ya Njoi. Kana Jacob. Kana Jacob. Yeah. Wĩ ngalĩko syĩva ĩthe ya Njoi? Nĩ Mwingĩ. Wĩ Mwingĩ? Thĩna nĩ mwaũ? Nĩ thĩna ũla nĩ naw'o. Tũnookie twĩ mwaka wa 2020. Tũnookie nakwata kĩveti. Nakwata kĩveti twekalile mwaka ũsu. Tũvika mwei wa 11 twathimwa na kana ka kelĩtu. Twathimwa nĩtwekalie nesa mwaka wa 2021, 2022, na 2023 nĩw'o thĩna wambĩĩe kumĩla. Ĩyu asa kwĩthĩa asyai make nĩmambĩĩa kwenda ũlikĩlĩĩla mwĩĩtu wake mũno. Ĩĩ, nasa kwĩthĩa yu nĩvambĩĩa ũmĩsya thĩna. Ĩĩ. Ĩĩ, yu moka nĩw'o mokie malika, mambĩa nĩmũmanthĩe ngili 50. Ũmanthĩe o mwĩĩtu ngili 50? Nĩmanthĩe yu mũsyai wake. Mũthoni ũyũ. Ĩ, nũndũ aĩ na aĩtu na masomaa me form one. Ĩĩ. Ĩĩ, yosa kwĩthĩa nĩtũkwenda nĩ saidi. Ngalĩ kyonthe namantha kaindo kakwa kwĩthwa na ngũkũ tiũĩa neno makuko. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩla nambĩĩe vaitonyeka, nĩvo valikile thĩna. Ĩla waisye viviti ndwoneka. Ĩĩ, ĩla nambĩĩe tioneka nĩvo valikile thĩna. Ĩĩ, na moka yu nĩvo meie mwĩĩtu wake. Vaa vai mũseo. Nĩvo meie mwĩĩtu wake kana yu keke wĩanĩ. Maitha maithĩna. Matũmĩo kaindo makaya. Ĩĩ. Ĩla mwĩa ĩĩ, na mwĩĩtu waku ĩĩ, twĩ na ũkwati ũla twĩ naw'o ĩĩ, no mwetela ĩĩ, tũkamba kwĩkwatĩa ĩĩ. Kana tũkamanya ũndũ tũkwĩka. Ĩĩ. Nĩwookie ambĩa yu, mwĩĩtu wake ndena kĩvande. Ĩĩ. Na ndekwĩkala ate kĩvande. Ĩĩ. Ndinamwona o mũndũ kwĩkala ate na ID ti ũseo. Eka athi ũsũĩsya ID. Ĩĩ. Ambĩa yu kĩvande kyu. Enda nose nake. Lakini ngwakwa ota nakwa yu. No nĩmũnengie mbũi mũonda. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩu akĩnengane wiki ũmwe. Mbũi isu mũonze sienda na wiki ũmwe. Ĩĩ. Okay. Yu nĩwona ũkĩnyĩ namwĩa ava yũmbany'e kĩta, kĩta nĩ kĩvungo wanenze ma vaitonyeka. Ĩĩ mwa. Namwĩa ĩla itonya kwoneka nĩ mbũi kyana, nĩ mbũi ina. Ĩĩ. Ambĩĩe mbũi ina ndakyĩtĩkĩla. Na ũsu nĩ mwana wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Oka nĩwe ookie ũinya maneena na mwĩĩtu wake. Ĩla maneenie mwĩĩtu wake, syĩthe masũlya ata. Wavika mũthenya wa kyumwa. Ĩĩ. Ookelie vangone nza tokũi kanisanĩ. Ĩĩ. Yambĩa nĩneka ata. Nĩwaondoka. Kanisanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩngũka. Ĩĩ. Nĩla ndavisye wesa kwĩthĩwa nĩ na ndauti mũno vyũ. Ĩĩ. Nĩnamwĩie nĩ sawa, nĩũvĩsye na kanisanĩ. Ĩĩ. Ĩ, nũndũ yu mũndũ ndavatawa kanisa. Ĩĩ, nĩw'o. Wauma vu ekie o kũthi avita ĩmwe ndaathi kanisanĩ. Asa kwĩthĩa nũkũmbĩa mũno, nũkwenda ũsukwa, nũkwenda ngũmũkũlya, mbona vaa ve saluni syĩ vaa ito visukaa? Ambĩa ndothi ũsukwa nĩ ituisa. Ĩĩ. Nĩnamwandĩe mboka ĩsu nũku kwĩ saluni ĩtonya ũsukwa ĩ. Ndisawa nĩ ng'ondo tũsukwa nũkũka. Ĩĩ. Nĩyosa kwĩthĩa ĩvalika thĩna, ĩla wetie kũna mwatĩa. Ĩĩ. Athĩna ake maendie mambĩa, yu kĩla, kĩla nakwĩtĩtye. Ĩĩ. Kĩtevo maitau. Aitonyeka. Aitonyeka. Nĩnambĩa ũmanye nakwa nyie ndina ũkwati ũngĩ nĩ naw'o. Ĩĩ. Na no mũnengie time nĩke ata. Nĩ manthe twĩndũ tu. Nĩnĩ moke valika thĩna mwĩtu ake kũthĩthĩa ikwanda. Wambĩa ũneena naĩ. Ĩ nũndũ votimũ waneenaa nasyo nathi. Ĩĩ. Ĩnathi wĩanĩ kwĩna simũ kũtũla nasyo. Ĩĩ. Avitanĩtye kwĩna ndakwenda kũkwata simũ yake mavika vandũ. Ete ona simũ amina onena na yekongosya. Ĩĩ. Ĩĩ, wesa kwĩthĩa ve mũndũ ũngĩ monganĩthie nake. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ akwĩe kuna ndie na ndio mira kwa kuna na ndio akũlya. Akwĩa kwa mũndũ ũme ũngĩ kana? Ĩĩ, niĩ akwĩte kwa. Okay, aha. Ĩĩ, nũndũ yu ngũtinda atĩ ĩĩ, niyo. Niyo ĩkaa ũmantha. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩĩ, sinasya ĩ, tondũ no niyo, niyo ndĩ maũndũ vala ĩtiumie vakauma ĩngĩ. Ĩĩ. Yu tĩ mwaka mũvĩtu, 11. Ĩĩ. Nĩwookie ivandĩka thĩna ũla mũnene vyũ. Nĩwookĩlye yu ya mwĩso. Ĩla wendie nyina, na nosango wakwa twathi. Ĩla twendie, nĩtwekalile nthĩ twanene. Ambĩie akakũna ĩngĩ. Nĩmanthe mũndũ mũka nĩke ata. Ũtwae. Nĩtwae. Ndamũkũlya, na ĩngũmantha mũndũ ũngĩ nĩtwae. Kana nĩ kana ĩ. Kana ndũkokĩlye simũ mbĩe, kana nĩkakwenda kwĩkala, nĩkakwenda kwae, kakwenda kwĩkĩa. Yu no kũkwĩu nĩ mũka waku yu. Ĩĩ, nĩwe yu nĩ mũka wakwa ũmbĩtu. Namwĩa kana, ambĩa kana kaĩ na kau, kaĩ na thĩna. Aumie vu nĩwendie kwandĩka ũyano mwingĩ. Kwa nyũmba. Ĩĩ, ĩla wendie athũkũmie nĩ neenũka mũsyĩ. Ĩla nũke mũsyĩ ekala ngalika ũkũlya simũ yu. Ombea yu mwana ĩ, nũkĩtwe ĩ sukulu ĩ, twĩka ata? Namwĩa we ĩ, ũkwenda tũimba ya kĩĩ? Ve mũsyĩ, mũsyĩ ndesa ũkwĩa mũndũ nĩ mũsyĩ wa kũtwaa kana nĩ mũthũku. Mũsyĩ ndamesũka twaonana. Ĩĩ. Andũ meko ĩvinda yĩĩ nĩ ĩno maelĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwona? Ĩĩ. Yambĩa ĩthĩ ngũka ĩĩ tũmine thĩna ĩsu. Lazima ngũmaelesya. Nĩnamũtũmĩe silingi 3000. Ĩĩ. Namwĩa we ĩĩ, amba ve kĩndũ mwana ũtwĩna kĩtũ ũmwe. Ĩĩ. Ambĩa ĩĩ, ta ngwĩvanga ĩthũnga ndĩepea ĩĩ, kana ũkũtũmĩe ndeto isu namwĩa nĩ sawa. Twekala no wakũthĩ. Ĩla wakũlĩĩle namũtũmĩe silingi 1300 sya mbea. Namwĩa okay. Ũĩsĩ waekala ablokete simũ syakwa. Ĩĩ. Na yu ĩla wesa ũkwatwa nĩ vata nĩwe umĩtaa ngũnĩa. Atwamina onenda ũsyoka ũmblock kwene. Ĩĩ. Ĩĩ, yu wesa kwĩthĩa vena thĩna mũnene. Ĩĩ. Ĩĩ, yu nũndũ yu athelelwa nĩwe wĩmĩũkũlya simũ ombea ĩ, thĩna kĩna kũmũtũmĩa. Ĩĩ. Na ũsyoke nge ũmblock. Ĩĩ. Yu ngwendaa kũmanya yu mũsimamo wake nĩ mwaũ. Ĩĩ. Nĩ soko ũkwatĩte ĩ, kana e serious ĩ. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩĩ, kana twamũĩe mũndũ amanya ũndũ ũkwĩka. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩ, nũndũ yĩtha ũthakete nĩwelelilye. Ĩĩ. Aze mwĩtu aka no ekala ku myaka 10 atatwawa. Ĩĩ. Nakwa ngekala myaka 10 tatwano. Ĩĩ. Ũkĩvande mũndũ ayo ndaĩ sasa. Nĩwosie nete. Osie nesi twaethe. Ĩĩ. Okay. Aya, kwatĩĩo vau tũsisye kana nĩtũmũkwatya. Ĩĩ. Aya, kwatĩĩa vau. Sisya kana mblogĩte syonthe. Ambĩa no wĩtonya ĩtho ethukĩĩsye. Ethai wĩthukĩĩsye eka ũtũneene mwĩtu wa mwaitũ waina thĩna. Tonya ĩtho ethukĩĩsye ko nũndũ wa itumi isu. Ndũkambĩe ũtũmblock. Nĩyo ĩsu ĩlikĩte mwĩĩtu wa maitũ. Your call will continue after the recorded message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Mama Joy. Joy yalika. Ndio. Kwĩna andũ ma mũsyĩ. Kwĩna. Kuma andũ avyo ata. Andũ ma kĩnyũmba. Etye mbũi mũonza ya kĩvandĩ. Andũ ma kĩnyũmba ma. Na tũvoli mũonza twa kĩvandĩ. Peke yake. Thatiũ wĩkale myaka 10. The mobile you're calling is not responding. Mwĩĩtu ĩia, osa o simũ we. O tũneene. Tenda kũmanthĩa ũsũngĩo wa thĩna ũũ wĩ mbee waku. Thĩna ũte mũneenanĩsye ndũmanyĩkanaa ũndũ ĩkwa. Ĩĩ. Kwoou ĩndĩ osa o simũ we. Eo twĩkale ta tũneenanĩtye. Your call will continue. Mũndũ nũthataw'a no kĩndũ. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Okay. Hello. Yes, inya Joy. Yes. Wakewa ata? Habari utoi? Mwatwendee nesa. Ĩĩ, ũvoo wa matukũ? Nzeo. Okay, nĩnĩsĩ, nĩnĩsĩ no ũmbĩw'a. Ndiũkũlya ĩ. No ngũkũlye ĩkũlyo yĩmwe. No, nĩ Sami. Ĩĩ, nĩ Sami. No, nĩ mwĩthukĩĩsye. Ĩĩ, ndiũkũlya ĩ. Ndiũkũlya inya Joy ĩ, mũsee nde o na thĩna wa kĩlĩko. Ko valikile kathĩna? Ko vali amwĩa aro, eh? Atwĩa we ona ndeũmanya thĩna ũĩva nũndũ we nũkwendete vyũ. Nĩmwatwaanie ũndũ wĩthukĩĩsye, mwakwata o mwana ĩmwe. Lakini weethĩa yu asyai ĩtamo ve na thĩna kidogo, lakini we nũkwendete, nengĩ tyo weew'a. Neew'a. Lakini ndeto isu aneena nĩ sya ũvũngũ. Syonthe sya ũvũngũ? Ĩ sya ũvũngũ. Ve imwe sya ũvũngũ. Vai mbũi waaĩtw'a we. Amba ũmĩkya loud speaker nĩguo ngwĩtũngĩthĩla. Nĩ vau letiũnĩ kwaku? Nĩvo ĩsĩ. Ĩ? Nĩnavotya letiũ. Ĩ, you know. Yu ĩ? Akengana syĩva? Ii sya kũthi ũsukwa? Ve mbũi waĩ. Ndaaĩtw'a mbũi. Ve mbũi waĩtw'a, ve ngiliviti waĩtw'a. O, ii, yaani no mathĩna o ma kũlea kwĩw'ana. Na thĩna ũĩ vamwe, inya Joy? Nĩ mwana ũsu ĩla nengana kwasa thĩna ti mũno na ngĩtosa. Oo, aha. Ayaiweka mũvole. Ayaiweka auĩtye u. Ta wa kĩthaitho. Nĩ kĩndũ vu. Vai kĩndũ? Auĩtye mana. Auĩtye mana? Mũndũ ũtatyoka kwoo, oisinda, na kinya mũtiko, ĩ, endo aya mbiva. Ndakinya kwoo. Aye kae, ona mũtiko, na simoni mali. Masya. Na nĩ mamũlĩile, na mwĩtĩkĩlo, na matyati mwana. Iya. Nĩ twao nĩ thiva. Okay. Kwoou yu thĩna nĩw'o ũsu. Ai, mathĩna ala we namo na kwĩkalany'a nake, ti mũno na ndĩtoke. Lakini nĩwaũthĩnasya aĩ na aka angĩ? Ambona kyo mathala, matwanĩte tene, tũkonanĩte nake. O, nĩwatwanĩte ĩngĩ? Ĩĩ, na iyo, ambona kya kasu matene, no mateo. Asu, na alongelwe mũsyĩ kĩ? Mwana ũsu ona amũthi kwa kwetwa mantho ita kwa kwati. Akwetio manthwa? Ĩĩ. Kwati ĩta kuna kĩndũ kĩthũku? Kĩthũku naĩ mũno. Kĩ, alongelw'a kĩ? Tadi yothe yake ng'ombe. Ona iya mantho, nĩ thini mwati, ndo wao na thini. Sisa kumwati. Athosya ng'ombe ya inya? Ĩĩ. Okay, na yu, kwoou yu ndũkasyoka ku ĩngĩ? Sandi ũsyo. Ĩĩ, amanthe mũkonge. Amwĩa amanthe, ndi ready. Ĩĩ. Ndo, ya thima kwa nda, ya thima. Okay. Asyai maku nũkũmavũthya? Ĩĩ, no amavũthya. Na mbũi yeetĩtw'e syana? Embũi waĩ. Ona vai ngiliviti waaĩtw'a? Indeta waĩ paketi ngani. Okay. Kwoou we yu nĩwaminanie nake? Takwa nake kyambeni. Na wambĩĩa kyavuta kĩngĩ? Ngwetwa kũthũkũma. Oh, okay. Na yu, ngũkũlye inya Njoi. Easya ũkwata ũmũvingũa kwa vaa ũmũthinĩkĩte mbuloko ĩ. Ũmũvingũa o saa ila ũenda ũmũtumũsya atũme kĩndũ kya mwana. Wakengana. Na ndĩthĩla namũkũnie simu. Enyongi namũkũnie simu, kũya mwana nĩ mũu. Ona ndaatũnge. Ona ndaakũne. Ĩla, ĩla ndombe ambĩkia ve, na ndete. Ndĩtĩtye mwana. Ĩĩ. Na ngũkũlya ĩ, inya Njoi, no wende ũneena nake? Aya. Ĩthe ya Njoi? Yes. Ndiaigua akĩta ũtũsola, inya Njoi ndeasya vaike. Yes. Inya Njoi ĩ? Hello. Inya Njoi ndeasya vai kĩndũ. Ai, vai kĩndũ. Ĩĩ, tio wew'a nenge. Easya nũ wongo. Sami, ũko ve kĩndũ ĩ. Ndũneene nake nũsu e mĩtambonĩ. Hello. Hello. Nũkwĩw'a? Okay, wata. Nesa. Ati wasa vai kĩndũ nĩtũmaa. 3000 waweta wandũmie kyo ndĩmwa. Ana ũtavike ndĩ. Wandũmie 3000 ĩndĩ? Aĩ ndĩ. Tondũ me 3000 ĩndĩ. Ngili ĩla itatũ ambĩie wendete mwingĩ, ĩndĩ. Sijui ta wĩ nakwa nakwĩa nĩ nthĩanĩ, kana ũtũmĩa ĩ. Ambĩa sijui nĩ woo wa ngũa ĩ. Ndwĩ na kyatũ ĩ. Kana ũtũmĩe, nasyoka ĩngĩ na ũtũmĩe ĩngĩ. Wambĩa vyano andela waku, wasyoka wangũlya ĩ. Mbesa syuma vanakwa ĩ, eka ngwongele vyaa wone mboti, kũthaũka tũũthaũka ĩ? Nĩ sawa ĩ, nasyoka notũmĩa mbesa ingĩ. Mwai mũvĩtu ndinotũmĩa ingĩ. Wasya ve kĩndũ naakũtũmĩa. Neno no ũw'o ũkĩa Ngai. Nĩnĩsĩ nyie, mũndũ atakwenda mũndũ. Ve kĩndũ ũneenaa kya ũkweli. Lakini nyie, nĩneena ũla ũkweli ũkĩa Ngai. Nĩnĩsĩ nĩthukĩĩsye Saitani ma, lakini nĩneena ũla ũkweli. Kyaĩ nyie ve kĩndũ nĩna ũthũku, nendaa kũmanya ũla ũkweli. Nĩnendaa kũmanya ũla ũkweli, kyaĩ tũkũkitaa kana ve ũthũku wĩvo. Mbesa wandũmĩa, mbesa ĩla wandũmĩe nĩ ĩla 1500, na ũsu waku na kyokonĩ kĩngĩ nokũnĩte ngakwĩa mwana nũkwĩw'a naĩ. Na walea ũndũmĩa ona silingi 5, nĩtwae mwana sivitalĩ nathĩnany'e nake. Mbesa isu wandũmĩa syo nendie sivitalĩ. Na nĩũkũlya ĩ. Na ĩla nokũnĩie simũ ĩ, wambĩa kũnĩa simũ ĩ, wosa wangũlya ata? Wangũlilye ĩ, kana nũkwenda kũtũngĩa mbesa syaku? Nakwa ũtũngĩa mbesa syaku ata? Mwana ĩvo, ndũvange mwana. Nũkũlwa kana nĩwangũlilye ĩkũlyo ĩsu? Nĩ sawa, nĩnokũlilye, lakini wa waja wetitwe 2000, ndĩ nũkwĩw'a ũla ũvũngũ waku. Ayo kwaja wetitwe 2000, nĩwetitwe mbũi 10, wetitwe no. Wanena ũla ũkweli. Kwanza neta mama, inya andũ mũi. Wanena ũla ũkweli. Nena ũla ũkweli. Nena nyingi ĩta kwatĩanĩa naku nyia kala we withĩire na mũvume ala watiwe na ona ndimatala. Kwanza natavithye na andũ maingĩ mũno. Kwa nũĩsĩ kĩla kĩvo ĩ. Nĩnenda o kũmanya ũkweli, kyaĩ ve na thĩna wĩvo. We wĩthĩa kĩla waneena nĩ kya w'o, wĩthĩa nĩ kya ũvũngũ. Kwa ningĩ ti sawa, nĩnenda o kũmanya ũkweli. Kwa wĩndavya ĩ, ngoo ya mwana nũsyoka ũtavya ngoo ya mwana ĩ, nũkũngamĩa mwana ĩ, kana twĩka ata? Na nĩ kũtwana twanie? Nĩ ve mũndũ naatwa, na ndĩsa ũkũna ti mũndũ anĩte. Na no yu wamwĩte ũmbĩe twana kana tũkatwana. Inya Njũi. Yu wamwĩte. Nona kũkwata ĩndĩ mathawa mũsyĩ nĩkawa, nĩkawa, nĩkawa. Nĩ sawa. Lakini wandũmba mũyo ũndũ tũkwĩka. Ena kwĩa atĩĩ. Ndĩte kwatĩanĩa na. Mwĩtu ndwatiĩ wekany'a mũsyĩ, ona yu wonekela vu mũsyĩ. Kuwa oku wao, kateja ngata kanare. Nũmbelewa. Kosete ng'ombe inya kũtata. Ai, ndĩte kwatĩanĩa na. Ona nĩ kũng'ea kĩndũ ingĩ na ũkona na ũmai ũmwe ndĩte kwatĩanĩa na. Nĩ sawa, ndeleke Ngai. Ndeleke Ngai, nĩrenda o kũmanya wamusi waku, kana twĩ kotini na twĩkĩte ata twambanĩte. Nĩndi ũlea mũndũ ũkũmena ũngĩ amwete yakwe kũndukutha. Noke mboto mbena. Maũndũ ala mbĩlĩla nĩ maingĩ. Kũsya ĩthĩ nĩ na ũndũ ũngĩ mwingĩ. Ũkweli no tondũ nĩnamanya tyo sawa ningĩ. Mo mũndũ no ndaĩkaleke mũndũ mũsimamo wake vala ũngamĩlĩte. Sawa, anyway, ĩkatakunye naku yotwana. Oo, aningĩ tyo sawa ningĩ. Okay. Sawa, na thĩna wĩna. Sawa, ndũtwane. Ya? Nakwĩie ũtwane. Okay, nĩ sawa ende. Okay, ĩthe ya Njũi nĩweanĩwa? Nĩsamĩanĩwa. Okay, inya Njũi. Ndiasye ũtwĩte makanda vyũ, ũtwĩte sila. Anye ndi na ũndũ ũngĩ nake, natwana. Ndwĩ na ũndũ ũngĩ nake? Na ndwĩ mũtajange wa mwana ĩngĩ? Eka. Okay. Nĩ mũvea inya Njũi nũndũ wa ũneena naitũ. Ĩĩ, nĩtatũnga mũvea. Ĩĩ, asante. Tinda nesa. Okay, asante. Kaze. Yeah. Awai, ndie wenye uandiko ta waandikwa ukutani. Akambe wo kweli ula uo ukamete. Ĩĩ. Uo ukamete wĩthĩa au, tio andũ mekotino mambanĩte ta ĩte kanda. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩĩ, mũndũ nĩwendaa kwĩkala ĩsu, ũkũ matukũ no mendete. Ĩĩ, na ngalĩ ndĩtindaa sitesitethau. Ĩĩ. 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 Ndio kũlya ĩ. Kĩu tũvũlitwe nĩweetĩtw'e. Sami, nĩnanete ũkweli. Nĩnanete ũkweli. Okay. Okay, eke ndĩ tũtethye. Ĩĩ. Sawa, sawa. Okay. Ĩtũkũtethya ĩtina wa taa wa Mbaitũ. Aya. Aya. Nĩsĩ, nĩwĩsĩ nĩweethĩwie tangaso yĩu makũya ngalĩko sya mwingĩ, yelekelwe kwĩthĩa Njũi, yokothĩ ilĩu. Na nĩasya kaithano kayu, nĩsikasya kaikwatwa ĩngala. Yu kaithano kakasya kaikwatwa ĩngala ĩ. Kwooka yu twĩw'e. Nenda ũtangaasya inya Njũi. Ũw'o kwĩw'a yu akolokile mũsyĩ na syĩndũ isu nũneena. Nĩngwenda wa ngewa ya, ĩ ya mũtumĩa ũsu, eka syĩndũ isu ingĩ syo nthũku akũnĩte o kũũya. Ũsu no etha atesa ng'ombe, aete mbesa kũu kwa mũthonu. Ũsu ndaĩle ũelewa kĩndũ kĩu. Na mũtumĩa ethĩwa ang'anie o mantho kĩndũ ende kũu kwĩ mũthonu. Bro, bro, eka vyũ. Nĩwaĩle ĩthukĩĩw'a. Na waĩle onewa mwanya. Ai, na yĩthukĩĩw'a. So, nĩona nĩ sawa nĩwanewe tangaso yu. Lakini nĩona veo room matonya ũneenany'a. Nĩwĩsĩ, nĩsyokelelaa ĩngĩ, na nĩsyokelelaa ndena wia. Kana kũi mũndũ uma kwoo e mwĩĩtu okosyaĩa kwaku, atw'ĩke kĩveti, na isyoka kwoo. Ati ũsu? Yani, vaile ĩtha ĩ. Ti ũsu ndaenda. Yani, vaile ĩtha vandũ vu avasisya oona nduma. Nĩyo ĩtha no thĩna, ĩtha no ng'ombo ĩnate. Wĩsĩ woona nduma we? Ti ũkũlya ĩ. Ĩtha no ng'ombo ĩna, nena atesa waitwawe kwoo ĩ. Mamu ngota nenie naye mũno. Mamu enena na mzee, enene wa, enene no mithato. Mamu yu, ilo no tukwata ti elĩ nĩ naku. Atambo kwa taa wa Mbaitũ.